Mũnini wa Raila, Martha Karua, nũtwaisye mbũmbano sya kwĩkũnĩa maleve vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, yĩ ĩla yake ya mbee kuma asakũwa ta mũnini wa Raila, vala wĩthĩiwe aikũnĩa maleve ngwatanĩo yĩĩ ya Azimio One Kenya Alliance. Na vala watianĩe na ndongoi kĩvathũkany'o sya ngwatanĩo yĩĩ sitongoiwe nĩ mũyumbe wa Westlands Tim Wanyonyi na Gender CS Rachel Shebesh, vala malikile isionĩ ii, Kangemi, Westlands, Kawangware, Riegut, Marikiti na Boma Markets, Kariobangi, Masimba na ĩtina Githurai, vala wĩthĩiwe aineena maũndũ ma ũkonya kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, kũkitana na ũlũsani na kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ, ayasya nĩsyo agenda mekĩte mũno mbee. Tuweze kufanya kazi nzuri ya kuinua wananchi. Bishop amenena, hatuwezi wafanyia kazi bila kupambana na ufisadi. Martha Karua nũkũlilye ateti monthe kũnenge atongoi ala angĩ ndaĩa ĩla makwĩkũnĩa maleve. Watu wanakuja na makasiriko, wanataka kuchaguliwa ati sababu wamekasirika. Ukiwaona waambiwe, wananchi wako na njaa na pia wamekasirika. Makasiriko si kitu ya kufanya uchaguliwe. Vena mũvango wa zoning wĩthĩĩtwe thĩna mũnene kwa Azimio, atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ nĩmakũlilye kũtwaĩsya kambeini syĩna ndaĩa na ũmwe kwĩvathũkany'a na kwany'a kura sya ngwatanĩo ĩĩ. Roho yake ya Tim Wanyonyi imetupatia nafasi ya kusikizana katika kiti ya gavana. Nataka tutoke kwa wingi, najua tunaenda kushinda, but I want us to win with so, so, so many votes. Sisi na Profesa Kaloki tunawaomba kura, tustawishe jamii hapa, tupigane na umaskini na njaa. Tutafanya kampeni zetu kwa njia ya amani. Inawezekana, Bishop, pia kushughulikia masuala ambayo umezungumzia hapa, mambo ya kurudisha gharama ya maisha chini, kwa sababu watu wetu hapa Nairobi wanaumia sana. Angĩ nĩmaisye mena wĩkwatyo Raila no ũkethĩwa ta mũsumbĩ wa katano vala ũkethĩwa ayũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Atongoi aa nĩmakũlilye kwĩthĩwa na mũuo ĩtina na mbee wa ũsakũani wa kula ũla ũkatwaĩwa matukũ 9 mwei wa 8. Hata Baba ataingia kama rais na Martha Karua kama deputy, wakitengeneza makazi ili vijana wapate makazi na wamama wapate makazi, lazima tuwe productive. Ripoti ya Kyeni TV, Ilovi, Mesha Kimanzi.